Sini, ayo. Ya, oke. Jadi mauliate ma di hamu ompung nami. Jadi situtu ma las roha nami, ompung doli. Jadi, roha nami. Mendapatkan kami, apalagi kita di belakang ini, Tuhan. Raja nami, dang na mangurus anak muda. Atau bisa, runggu hombung ni, tapi bukan, nyoma kami, angka pahompu do si. Iya, betul. Songon hombung ni Bernina. Molo tung pe songon on ompung doli, otik dang pola sihataon, godang dang pola sipujion, hata ni na matua i, maka manggo. Titin na tino parusi baen nang guna, molo tung pe songon on, dahu tu pahompu ni Bernina. Asa sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean-bontean ni Debata. Ipasahat hami hombung ni Bernina. Antong sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, saluhut tangiang ni lambok, daupun, pasahat tu antong Amanta na martua Debata. Pasahat. Pasahat. Oh, no. Pasahat. Anu, apa sekalian anu, apa ya, apa yang harus gue, ya? Ya, lima. So, lima kita, ya. So, lima tulang. Jadi, Asa unang be mulak balik hita, oke, oke. Pasahat hamu ma, jadi kita nunggu dari bona belakang. Tulang Situmorang, sikop-sikop sudah. Oh, bona tulang. Bona tulang Situmorang. Bona tulang, pasahat, pasahat. Pasahat hamu ma. Pasahat. Eh, olah. Pasahat, pasahat. Ini dia lagi bona tulang. Jadi, nga sikop be dipasahat hamu tu hami tulangmuna Situmorang, dohot bona tulang Situmorang. Amangboru nami. Ya, itulah. Adong pandohan ni na matua, hatitihoran ni bungkulan ni ruma, molo adong ulaon, angka na saur matua di sada hasuhuton. Matua sai natuatua ni huta do pangajari dohot pamintori. Iya, betul. Dia ulang sungkon damang ma amangboru, baen damang ma tu natuatua ni huta. Tu natuatua ni huta. Ini lagi. Di hamu natuatua nami, natuatua ni huta on. Kebetulan ma batu bak nami dohot hulahula nami, Situmorang tulang nami. Alos dison ma pasahaton nami songon hombung ni damang na saur matua on. Antong tulang nami pasahaton tu hamu natuatua nami, natuatua ni huta. Tu hamu natuatua nami. Gabe ma jala horas di hita na marhulahula boru di partingkian on. Di na manortor hami, na satulangmuna, bona tulangmuna, dohot tulang rorobotmuna, i ma tulang nami di hita on, songon i nang dongan sahuta nami, boru, bere, ibebere, beserta rombongan, nga las roha nami, nangkin pertama, disombasomba hamu do hami, dohot sian ias ni rohamuna, dohot marbungabunga, dohot jarijari nami, amangboru, adong pandohan ni ompunta sijolojolo tubu i, ni hutur ma inna dangkadangka, angka dabu ebengebeng. Manortor ma hami nunga simpul pasahat adat saur matua ni amangboru nami on tu pomparanna, asi ma roha ni Amanta Debata, saluhutna ma hita diramoti sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Iya, betul. Na mangihut ma muse songon hombung ni amangboru nami. Nga las roha nami mamereng hamu saluhut na pahompu nami pomparanna. Nunga marudurudur saluhutna. Molo di partingkian on, sekiranya sian hami tulangmuna dohot bona tulang Situmorang, sai ra na marlas ni roha nama hita. Alai di partingkian on, parsirangan ni daging, nda tung so lungun roha ni angka pomparan ni amangboru nami na saur matua on. Asi ma roha ni Amanta Debata, sanggiat ma Amanta Debata na mangalean di hamu angka apoapo na uli. Adong pandohan ni buku na badia, buku ni Tuhanta i, Kristus do hangoluan, di ahu laba nang hamatean. Mangolu ahu dohot mate, molo di bagasan Kristus Jesus ahu, disi do hasonangan na sian banua ginjang. Manimpuli otik nai nangkin amangboru. Tuhan i do tondi i. Molo mian di hamu tondi ni Tuhan i, disi do haluaon. Molo mian di hamu tondi ni Tuhan i, disi do tumibu tarapul rohamuna da amangboru. Di partingkian on, dipasahat hamu ma saluhutna silas ni roha nami nangkin do hombung on. Da amangboru, di roha nami ma sai las rohanta saluhutna dia. Jadi, anggiat ma marhite tamitami dohot tangiang nami tulang dohot bona tulang Situmorang, asa anggiat marsada ni roha hamu, mardame sonang hamu, dung tataruhon annon amangboru na saur matua on tu parbandaan ni hata amangboru. Adong pandohan ni ompunta sijolojolo tubu i, bagot na marhalto ma inna di agatan di tonga ni robean. Horas ma hami na manjalo sombasombamuna dohot ungkap hombung ni amangboru nami. Sai Amanta Debata ma na mangalean di hamu berlipat ganda angka pansamotan. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat saluhutna hujalo hami angka na uli na denggan sian hamu pomparan ni amangboru nami on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, huhut diramoti Tuhan. Songon i ma sian hami amangboru nami. Mauliate ma. Olo. Aek na burju hape amangboru Toba. Di hita na marhamarang di unur do ni jolo on ma sude. Dang i do? Dia pasal amangboru. Gabe sada ma tulang ate. Kan sada-sada. O, mangida hita di tulang. Mangida hita di. Gabe ma pasahat ma. Jadi na rohangku sebelum istilahna huujungi hami tortor on. Baenon nami do harbue sipir ni tondi tu hamu, pahompu nami na sapomparan ni amangboru nami na saur matua on. Tatoke ma jo harbue pir sipir ni tondi ina. Langsung ma tulang, baen sidok kami. Langsung ma horas sosompong. Baen ma, baen ma. Horas, horas, horas. Iya, horas. Horas. Oke, kembali. Gabe ma. Baru pusing puli hami mate. Gabe. Hami na matua. Nibuat ma inna mual tio, nibaen tu panuhatan, baen damang ma sitio-tio,